Iya, amu tokerisa momanḓa nḓi. Amu tokerisa apehe, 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 apehe. Iya, atu kotoka rukwao. Ino ni atu tara okaṋa kemwe, okaṋa to matu tja otjiṋa tji tji ri momundu auhe. Omundu auhe u noungundipare we, poo his own weakness. Iya, otjiṋa tje tji u kondja okuungura, but mu tu aruhe mape kara okaṋa kemwe mo life tji matji ku nderekere pehi. Iya, tji wa hiti mo 2 Corinthians 12, verse 7 up to 10. Imbo mai tja Paul tja ri no vision, and tja ri nokakuiya monyama. Matu lese okuza mo verse 7, mai tja: "Because of those surpassingly great revelations, therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Christ to torment me. Three times I pleaded with the Lord to take it away from me, but he said to me, 'My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness.' Therefore I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insult, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong." Okazeva nga okaṋa kemwe Satana ke tormenta na ko Ovakriste, poo omundu auhe porumwe ngu ma ku penetrate, omundu auhe ngu ma kondjo okuungura otjiungura tja Muhona, aruhe Satana me ya nokaṋa kemwe ke ku tara, tja po tji me ya ke ku hita pomundu ngwi me hondjo nange style. Nu oungundipare we ingwi omundu ngwi ovikwaye novikwaye. Ove tji mo kaenda mokukaondja kwoye motjiungura tja Muhona, pe kara oviṋa kaaṋi mbi ku tormenta. And ovandu ovengi va po kave tjiwa, poo ve tjiwa, but ve ignore. Mena rokutja Satana, he's got those tactics to portray his activities within a person, and aruhe tji mo kondjo okuungura oviṋa oviwa, poo aruhe tji mo kondjo okukara pendje nokukatuka, aruhe me ya nokaṋa that is more likely for him to enter. And katu tje, mokukaenda porumwe wa ri noviṋa tjina porumwe o misuse otjikariha, poo o fornicator, eye aruhe me ku tempta noviṋa mbya tjama noku, porumwe e ya no spirit yombwa, o spirit yombwa kutja ma ku turingira mo lust, okutja aruhe me ku tempta notjikariha, kutja mo kutu okukumba, Satana e ku tempta notjikariha, porumwe o karira ku backslide, o kautu okunwa otjikariha, otjiungura tja Muhona o zembi, o utu okutja oviṋa vyarwe. Poo porumwe mokukaenda, eye e ku tempta novazandu poo novasuko. Mena rokutja ma tjiwa kutja that is your weakness. Oviṋa ove porumwe that you liked doing. You were a fornicator, omundu ngwa ri porumwe o Casanova, poo omundu, omuatje omukazona ngwa ri mozombepo zokutja poo ape tji wa munu omburukweva, poo ape tji wa munu otjomukande handje poo wa kaenda kutja, those are the things that the devil tempt you with. Oviṋa oviṱiṱi, men, o sin, it's just the physical things that you're doing. It can be through your mind, through your heart or whatever you're doing. Porumwe, Satana a eta o spirit yo fantasy move, o spirit ndji ove tji wa utu oku fantasy novasuko kutja handje komurungu wa Muhona handje ove wa sina. Kutja oviṋa mbi mo sokukondja okuungura kutja Satana eye a ha kara na indjo access mo life yoye, mena kutja he will by all means try to penetrate through those shortfalls ove nḓu u kara na zo mokukaenda. And he is very, very, very good at doing that. Ovandu ovengi vapo, they fall for their traps. They fall, mena kutja, otjiṋa matu zuu kutja, the devil does not have any power. He just has the tricks that he is coming in and then penetrating within every Christian. O tricks aze kutja he will focus on your weaknesses. Ove, porumwe tji u nokamutima kasupi, porumwe omundu okupindika, poo oviṋa mbi tjita kutja aruhe ma undju mo style kutja ma eta o incident, either through your kids or at work or wherever, poo porumwe mondoropa pe ya omundu we ku stampa, poo omundu wa tjiti vi kutja ove u pindike. Those are the things that the devil is penetrating within the life of every Christian. And we, without not realizing, kutja nangwari the devil is at work, we just keep on going, and then ove wa offendwa, and tji wa offendwa kutja wa piti mo pasa. And these are the things that we need to pray about instead of praying for other things. Porumwe mo kumbu kutja Muhona ndji vatera, Muhona, Muhona, he knows your problems even before you ask him. He knows what are your needs. Oviṋa mbi Muhona u tjiwa, men, but eṱe tu focusa koviṋa mbi, pendje nokufocusa kozo weaknesses zetu kutja Satana a ha kara na indjo access yokutja me ya oku penetrate, kutja me tu tempte noviṋa that is offending you, poo oviṋa mbi mavi tjiti kutja ove u ute okusina. Iya, kutja with that being said, let's try to focus on praying for our weaknesses. Otjiṋa me ningire kutja arikana ongumbiro aihe nai tji mo tjiwa kutja ove u no weakness porumwe motjikariha, kutja wa kuza kotjikariha, u yaka mondjo mondjo, poo wa kuza kokukatuka aruhe u kaenda pamwe u katuka noviṋa avihe mbi, kutja those are the things that you need to start praying over. Mena kutja, otjiṋa tji ri po kutja we should start locking all these loopholes, all these doorways where the devil is coming through, oku tu tormenta kutja a ha kara na indjo on. I will once again read from Corinthians, I want to read from verse 1 to 10 so that we have a clear picture of what Apostle Paul was talking about, his weaknesses, the vision that he had. Yeah, 2 Corinthians 12, he said, "I must go on boasting, although there is nothing to be gained. I will go on to visions and revelations from the Lord. I know a man in Christ who 14 years ago was caught up in the third heaven. Whether it was in the body or out of the body, I do not know. God knows. And I know that this man, whether in the body or apart from the body, I do not know, but God knows. I was caught up to paradise and heard expressible things that no one is permitted to tell. I will boast about a man like that, but I will not boast about myself except about my weaknesses. Even if I should choose to boast, I would not be a fool, because I would be speaking the truth. But I refrain, so no one will think more of me than warranted by what I do or say, or because of those suppressing great revelations. Therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. Three times I pleaded with the Lord to take it away from me, but he said to me, "My grace is sufficient for you, and for my power is made perfect in weakness." Therefore, I will boast all about more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, that is for Christ's sake. I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties, and for I am weak, then I am strong. Omundu u kara no pride, u ritongamisa kombanda kutja ami katjikwatjike, ami hi hewa nawa, ami hi tjiti vi, kutja Satana me ya notjiṋa, me ya nongaro ndjo porumwe, ove pu mo utu okuritongamisa, mena rokutja to be proud, it's a sin. Otji wa utu okuritongamisa, mena rokutja handje wa utu okuripraisa, wa utu okutja ove katjikwatjike, iwa, omusemba kombanda yOmuhona, otjikwaye, navi, kutja those are the things that the devil will come to us. Kutja whatever we do in our Christian run, poo wherever we are, let us pray for our weakness. Porumwe ko tjiwa kutja porumwe ovikwaye mbi ku prompta kutja u kavaze ngo, kumba ku Muhona. Let God reveal your deepest secrets in your life, kutja ove u tjiwe kutja mo hepa okupitira moviṋa mbi na mbi, kutja at least o ha kakara noviṋa mbi mavi ku pla, poo oviṋa mavi ku prompta kutja u kavaze pondondo yokutja u ka sin. And let us pray for each other. We've got other people that are super proud, other people that are super perfect, other people that are super everything. O, kave hewa, kave sani, kave, men, ve kara noviṋa kutja, men, owo, they are the superiors. Men, they don't see anyone else but except themselves. Kutja ove nao kutja wa utu okuritanga, wa utu okuriidolize, and nomambo tikane, let us pray for each other. Let us pray for those that we know that they are in this trouble, where the devil is using their weaknesses to gain their doorways and to torment them. Tu kara nOvakriste mbe sekela, but kave tjiwa kutja how to get out of their bondages. And nomambo ngetemimesha, Uharena.